Tơ hŏng kâo ôč mui bi mdil jăk Aê Diê, ung ŭ či čang kăp djuê hĭn ăk, ñu pul anak čư̆ čhiăng Đêga dôk hlăm arwah lăn ala anei. Hĭn drei lăm mâo klei bi tuôm dơ̆ng, bơnik anak drei phung djă bruă hlăm Yuăn pia kumte, leh anăn ban chấp, Yuăn pia ban chấp sự anăn. Snăn. Snăn dôk klei drei djă bruă, leh anăn tak jang leh hă yơh drei djă bruă, leh anăn drei djă bruă, leh anăn drei mâo klei hriăm, snăn. Dah drei djŏ drei djă bruă, bơnik anak, či čang drei dôk hlăm čar, wăt čar dôk dăp ngư drei, leh wăt čar dôk ƀă čăm Thái Lan anei drei đuĕ, drei dăp dăp, mơ̆ng hriê mơ̆ng ala čar dôk dăp ngư. Hriê mnê, leh anăn drei hưn, đa leh jing khua pô mtô, đa leh jing pô mtô, đa khua sang yang. Snăn ñu ƀu djŏ kơ mưč ôh, ƀu djŏ kơ anăn ôh, ƀiădah drei, hei mâo klei nâng cấp, drei mâo klei hriăm, drei jing phung thâo. Snăn bơnik anak klei soh mơ̆ng ala, mơ̆ng čar, pô brei jao bruă anăn yơh pô soh ñu. Snăn. Drei mâo klei Yuăn pia ka mâo klei xác minh nó kỹ ôh. Snăn. Anei, msĕ si klei bi msoh. Aê Diê lač klei pô bi msoh phung đuĕ điêt anei, jăk ñu kăp kuê ñu, phung sum, phung tâo dưr ñu hlăm. Phung êa ksĭ dih. Yơh ôh, ênuk đŭm đă hlâo dih, ñu pha, snăn. Aê Diê amâo mâo hngah kơ drei ôh, ƀiădah Aê Diê, leh ñu blŭ mơ̆n. Dah tui anôk ih mâo klei hriăm, ih păn mâo klei hriăm. Yơh snăn drei ka thâo săng klă ôh, hlăm si ngă arăng pia khua sang yang, si ngă arăng pia đa phung ban chấp sự, si ngă arăng pia phung pô nai mtô, snăn. Anăn yơh či čang kâo ti kâo ƀuh kâo ksiêm dlăng. Hlăm ƀă čar dăp ngư, leh hlăm ƀă čar dôk Siam anei ka mâo klei hriăm ôh, kỹ càng ôh. Ƀă čar bơnik anak drei ur, krao ur, thŭn 2001, truh kơ thŭn 2004, 2001 păn anăn. Mưč arăng jao mă, mơ̆ng čar Mi arăng jao mă, mơ̆ng tač kbưi. Leh anăn ngă mtam yơh, snăn ñu ƀu djŏ ôh, snăn. Yơh arăng jao tơnap năng mâo mơ̆n arăng bi msoh drei, snăn. Tơdah čiăng djă bruă Aê Diê leh, drei pei mâo klei hriăm. Snăn. Arăng kơ jao tơdah amâo mâo ôh mnuih khut khat hlăm ƀuôn anăn. Mâo mnuih ñu thâo hră mơar ƀiă mơ̆n. Snăn. Dah tơdah ñu thâo hră mơar, drei ñu ăt hriăm mơ̆n klei yang. Yuăn pia dôk, ñu pia nó chương trình nó, msĕ si kumte, khua sang yang, ñu pia nó dưr hlâo. Anei lah, mâo hriăm mâo kơ arăng thâo mă Aê Diê blŭ, kơ arăng thâo Aê Diê blŭ yơh, kơ arăng thâo mă Aê Diê yơh, thâo mă Aê Diê. Sĭt si Yuăn. Leh anăn tăp năng klei ngă ƀơ̆ng mnăm kăn djŏ hdră êlan. Snăn. Leh anăn arăng lač phung ngă ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr, arăng ƀơ̆ng lač ƀơ̆ng gôp anăn. Phung, arăng pia phung hriăm leh, ñu pia anăn, ñu gao klei hriăm leh, ñu klei hriăm biă. Snăn kơ ñu dưi ngă ƀơ̆ng mnăm. Arăng jing pô, khua pô mtô, arăng pô mtô. Pô mtô, ñu pia dŭm anôk hriăm dŭm thŭn. Tui si kâo ƀuh kơ klei hriăm, tui ngă ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr, msĕ si pô mtô, ñu pô mtô sui thŭn hriăm, bi mĭt klă, tăn kah tui ngă klei ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr. Snăn, yơh. Ñu ka mâo mâo Yuăn pia chưa được nắm được cơ bản một, hlăm ti Hội Thánh, si thâo dôk ngă ƀơ̆ng mnăm dôk kbiă đa jing kŏ, kŏ jing trôn, trôn jing dŭk, snăn. Ngă anôk leh, ngă dôk kbiă, dôk truh, ngă ƀaptem ngă leh. Pô, khua pô mtô msĕ, arăng pia nhiệm chức, arăng dôk dlăng, ksiêm dlăng, dlăng pô. Yơh. Snăn. Arăng dôk ksiêm dlăng, đa ka djŏ hdră êlan mơh, klei ngă. Tui lač čar truh hriê anei, jing hriê čar khua pô mtô. Dah ih ƀăng mục sư. Snăn, tơdah arăng bi arăng kă kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga. Ih čhĕ phung công an, phung ñu pia anôk, phung công an, phung an ninh, ñu dlăng ksiêm. Klei phung khua pô mtô arăng mă, arăng ngă čhat, ih dĭ ñu mă, mơ̆ng Việt Nam dih. Ñu thâo. Snăn. Anăn yơh kâo jing jak hăt tu kâo phung anak, phung kreo, ƀiădah drei mâo klei mĭn, drei mâo klei hriăm, drei mâo klei bi mguôp Aê Diê, ñu mâo klei bi mguôp ñu dih. Drei mâo klei mguôp, drei mâo klei hriăm biă, anăn kơ ñu drei thâo hdră êlan. Kơ klei yang năn tŭ bruă drei čiăng ngă, drei bi ngă, drei ngă yơh. Yơh drei čiăng kơ arăng ƀuh arăng ngă dưi mơh, drei ngă dưi yơh. Klei Aê Diê blŭ ñu mdê hŏng klei lăn ala. Lăn ala. Lăn ala ñu mâo klei hriăm mơh, tơdah ñu dưi ngă cán bộ. Snăn tơdah ñu mâo hriăm, či ñu dưi ngă cán bộ, či ñu thâo kơ mnuih ƀuôn sang. Si ngă ñu čiăng blŭ, si čiăng lač. Nah, snăn. Anăn lu pô dôk dih. Anak čư̆ čhiăng Đêga dih, či phung pô. Ñu pia là thuần túy, ñu amâo thâo, ƀing thuần túy, thuần túy anăn. Ñu amâo thâo, ñu pia thuần túy anăn. Thuần túy jing phung doh jăk. Či ñu pia Yang Krist, Yang Krist là jing Krist yơh. Krist jing xức dầu. Snăn. Ñu pia xức dầu, đấng xức dầu. Jing đa lĕ Krist, đăo kơ Krist. Đa, đa. Snăn jing sa čô, amâo klei thâo hluh, amâo thâo săng hluh klei anăn. Anăn ih tui thâo phân tích nao pŏk pliă, phân tích nao pŏk pliă. Amâo thâo, amâo thâo djŏ. Anăn brei mâo klei hriăm biă. Snăn. Snăn. Aê Diê si ngă ñu. Yêsu si ngă ñu. Aê Diê, Aê Diê jing Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, jing lĕ Khua Yang drei Yêsu Krist. Ñu jing mnuih čar drei. Kơ pia si ngă Krist, Krist jing ñu pia lĕ Yang. Snăn. Ta ñu amâo thâo, Krist ñu lĕ, ta Krist yơh. Nah, ñu pơtip, nah, pơpleh, pơpleh. Ta amâo mơ̆n hŏ blŭ mŭt sô̆, ñu ta ñu thâo. Ta lĕ ñu amâo thâo yơh. Snăn. Mơi mơ̆ng tông hriăm mơi thâo mơ̆ng Aê Diê. Djŏ lĕ ih lač snăn, djŏ lĕ ih lač. Thâo mơ̆ng Aê Diê, djŏ lĕ. Ƀiădah arăng lač đăo, ih đăo mơ̆ng Aê Diê, yang jhat đăo mơh sĕ si. Mâo mơh klei bruă bi êdah, ñu srăng mâo tŭ sum sum lei. Snăn yơh, drei bi hriăm yơh, ñu pia thuốc không điều trị bằng cơm ăn, bằng độc sự ôn luyện, ñu pia klei gĭt gai hlăm sang Aê Diê, hŏng sang yang, snăn. Sa čô ñu kơ tŭm phŭn dôk, hriăm tơlơi, ñu pia triu khăm lăng, mơ̆ng ƀiă lĕ. Từ năm 89 là đến, truh nô thŭn nô 95, 96, 97 đến năm 2000. Ví dụ bé, hriăm bài Cuộc đời Chúa có thể sáu tập, hriăm tập trong lịch sử Hội Thánh, đối với Yang Yatlen. Loh arăng Yatlen, tơ anei dih, thâo si ngă hdruôm hră ñu jing. Tơdah arăng răk mă hdruôm hră anăn thâo mơ̆n. Dah ih lač kơ khua sang yang, arăng brei ih răk lăng. Arăng amâo brei ih tŭ mkăn, arăng brei kơ hdruôm hră klei ih blŭ. Si ngă jing, mtô ñu. 31 păn hdruôm, dua păn hdruôm mơ̆n, leh anăn 55 hdruôm klei jing kơ kdăp, kơ kdăp mrâo. Arăng phân brei, ya ruah. Ya, phân tích ñu, arăng ruah. Dơ̆ng mơ̆ng nô, hŏng mơ̆ng phŭn, leh truh kơ dŭk. Si pơ ñu, nah, ih phải nắm tui anăn sĕ si, ih amâo nắm ôh tui anăn, brei ih dưi ngă ƀơ̆ng năm. Ih amâo nắm ôh tui anăn, ih dưi ngă ƀơ̆ng năm. Tui anăn jing tleh, anăn jing tui pŏk pô, đăm tui soh, tui pô, tui soh, tui drei mă klei lŏ gŭ. Drei ta jăk arăng čiăng lăm ti hŏ, drei lač, drei sai mâo klei lŏ gŭ. Ih mưn mă arăng mơ̆ng čar tač êngao dih. Nah, ih ngă mta yơh. Snăn. Leh ih phải ngă, ih phải mâo hriăm. Nah, ih phải hriăm, ih phải čiăng kuăn. Leh anăn hŏng ayŏng adei čiăng phung đăo, phung đăo, leh bi mưč, leh anăn bi djik jăk, ñu amâo djŏ ôh. Tơdah ih djik jăk, ih mưč mač, leh ih mâo bi mguôp, anăn ñu pia tŭ, tui si mơ̆ng arăng mă, tŭ anăn, leh tŭ mơ̆ng yang jhat, ñu mâo klei bi kăm pha. Tŭ mơ̆ng yang jhat yơh, ñu bi mŭt kơ klei đăo. Snăn. Anăn yơh sĕ si, brei mâo klei bi mguôp Aê Diê, jing bi mguôp Aê Diê, jing klei khăp. Ya, jih jang drei, klei soh ai, kơ jing mnuih, kơ jing soh ai. Klei soh, drei, tơ mâo klei kkuh kơ Aê Diê. Drei amâo sa čô mnuih kpă ôh. Snăn, kơ jih jang mnuih drei soh ai. Drei bi hdơr klei anei. Snăn. Tơdah drei čih, mnuih kpă, mnuih jăk, mnuih siam. Leh anăn, drei phải mâo klei siam yơh. Drei blŭ hŏng klei thâo luă, blŭ, hŏng blŭ. Khua Yang Yêsu, leh anăn ñu anak Aê Diê, ñu phải čiăng Khua Yang Yêsu yơh, ñu kluôm dhuôm, ñu bi jih jang. Ya mta arăng lač kơ ñu, ya mta klei ƀuôn sang ñu, ñu dưi bi lač ti, ya mta Zadok, ñu được, đã được thành công trọn vẹn. Snăn. Brei jing mnuih, leh anăn jing mnuih brei klei soh, brei adôk tuah, bi mtlaih, adôk tuah hriăm, čiăng lui hĭ klei soh sat anăn. Brei hriăm klei jăk, ya mta sự rèn luyện tốt, để sự rèn luyện tốt, để trở thành con người tốt. Snăn. Drei năm ya. Djŏ, leh drei leh nô, mâo čiăng hriăm, anăn drei čiăng hriăm kơ klei soh. Ñu arăng lač anei, đĭ ăn, đĭ krĭp, leh anăn phân biệt chia rẽ ứng xử anăn drei. Mâo jăk ôh snăn. Drei ih mưn, sĕ arăng ba čar arăng. Tač êngao dih, hlei pô ñu. Lu anăn pô anăn ăt săng mơ̆n ñu. Ñu kăn mâo klei bi mguôp leh arăng. Pô anăn ăt ñu mâo klei soh mơh. Ti sa kâo mơi ƀuh sa ñu. Dôk anei bi gơ̆ kâo lač klei Aê Diê blŭ lač đăm mưč, pô anei đăm mưč, pô mnuih trăp tơ đăm mưč mơ̆ klei Aê Diê blŭ. Tui si 1 Yôhan kdrêč 1 êlan 7 kdrêč păn. Tơdah diih bi mguôp hdơ̆ng diih, Aê Diê srăng lŏ hĕ klei soh diih, lŏ hĕ amâodah Khua Yang Yêsu Krist. Klei bi mguôp sa klei jăk, klei bi mguôp, klei bi mlih sa klei mơak. Klei bi thâo hlŭn sa klei sang. Leh anăn klei bi, yang pia thông công, ngă, chia sẻ lẫn nhau, để được hiểu những gì lời Chúa, từ Đức Chúa Trời. Anăn klei mơ̆ng lŏ ta, klei bi mlih ai lăn drei. Snăn. Djŏ drei sĕ si klei phân biệt là phân biệt tụi này tụi đi, mơ̆ng jăk kơ mơ̆ng bi mlih jăk Aê Diê, lač jăk, jih jang, kơ yang tê, yang tŭ mưč, yang ta, kơ mơ̆ng jŏk, soh, ih pap brei hŏ, kơ bi mlih jăk Aê Diê, lač jăk.